Nv̀mchv̀ng rìé, Gvray mòngkà taq shù nò lòng nøngmaqí shvlá dv̀ngwa tálv́m dvzaqshàí. Gvray vl we nvng ang nø vshø̀m gǿ tiq góng Gvray í we, dvtánshì tvrà rá zv̀n dvtut shø̀nlv́m íe. Yehowa nø Gvray pè í we svng pv́nmv́n bv̀nlì kèní dvtánshìe. Vrá Gvray nø shø̀m gǿ tiq góng gø í nø vsvng cv́ngzàcè má nò ke ang vdè kà shø̀n we kèní gø shá dvzv́rshì we íe. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 1 tut 26 ciq taq Gvrayí nøngmaq shø̀ngmàng í dv̀ng wa cà nìnø nøngmaq mv̀rshv̀m dø cv́ngzàcè má nì wakà shø̀ nòe. Nøngmaq wakà nø tiq gǿ vní gǿ svng shø̀n kà mø̀í, vshø̀m gǿ mvdv̀m svng tvnuò nø wawa shù nò we kà íe. Wervt Yehowa Gvray nø vshø̀m gǿ tiq góng íe wa lòng svng shá laq lú nì. We mvdv̀mø yakà shǿn mvyǿ we nø tiqmaq nø Yehowa Gvray nø vshø̀m gǿ tiq góng Gvray nø mø̀í, tiq gǿ Gvray wa v̄le wa nø shù nò vsvng vl rvt nø shanshér mòngkà kèní dvtøpshì we íe. We mvdv̀m mvtaq Gvray v̄le wa lòng svng rvgaq tø̀m vsvng rìí shálv́m cínglv́m rvt kàngpè Yesu Kristu nø muqlàng taqlap Gvray yv́ng kèní di daqe wa nø BC 700 nǿng nvng 600 nǿng dvgvp Gvray pèí ni kà dvtutshúrì shǿn dvzv́r yà ngà we shvkse gvzà v̄le. Esaya 7 tut 14 ciq yayv́ngø Yesu Kristu svng nø Imanuel wa tǿ lú ngòe. Vsvng shø̀n yà ngà kà dvtut nò we yakà gø nøngmaqí zv̀n dvtut yv̀nglv́m v̄le. Esayaí shø̀n yà ngà we nø 9 tut 6 ciq taq lvngà svré tiq pè nøngmaq svng èzí daqìe. Ang svng nø øp gømlv́m vmíng vkv́ng nø ang raqpù taq vhap longe. Ang bø̀ng nø vtiqlv́m gvcvt zíshú pè pà gø wá dá ngò pè Gvray dvciq lvpat vpè nvng mòngzø̀l koqkv́m pè wa nø tǿ lú ngòe wa yà ngì. Yalòng shǿn mvyǿ we nø Yehowa Gvray nø vshø̀m gǿ tiq Gvray tiq góng í we svng kàngpè Yesu Kristuí Israel dvcì dvhø̀ taq gø mònggàng vsvng wv́ngzà rì dvhø̀ taq gø dvtan daqà we íe. Kàngpè Yesu Kristu svng nø angpè Yehowa Gvrayí rvgaq tø̀m svng dvzv́r daqà yv́ng kèní angpè svng gø ang vdè Meshia Kristu wa nø gø shanshér pvlàcè svng gø chaqdvp dvtan daqà nø Gvray nø shóngnøt angké pè í we rvgaq tø̀m vsvng gø gǿ vrv̀m kaq shá dvzv́r shì daqì we íe. Kàngpè Yesu Kristu vsvng góng shvléshì daqì we gø angò gvcvt nø cipshì we kèní cv́ngzàcè kaq lutshì mvlúnshì we mvràshì wvt kèní ang jejú vtv́ng rvt lutshìlv́m dvtan daqà we íe. We mvdv̀m mvtaq kàngpè Yesu Kristu rvgaq tø̀m shini vl ke ang lamboqrì svng shø̀ nò dvtáò we nø vpèí nøt shvlǿmshú shø̀ngshang tiq gǿ namaq svng zílv́m rvt ngàí ang svng røtnalv́m íe. Ang nø namaq nvng dvciq lvpat vl daqe a lòe. Yohan 14 tut 16 ciq dá nò kà íe. 14 tut 17 ciq ang nø dìng lòng pvlàcè íe. Rvgaqí gø í nø ang svng mvsháò, mvyà ngò. Shá gø mvsháò rvtnø ang svng vtō mvngú nò wae. Iwe namaqí nø ang svng èshánønge. Kadø íe wani ang nø akvt namaq nvng vl nø namaq vdòngø vl daqe. Yohan kàru 14 tut 16 ciq kèní 17 ciq yadø shø̀ nò kà nø ang kaq kv́m ra vsvng kagǿ ínìgø vshø̀m gǿ tiq góng í we angpè Yehowa Gvrayí kàngpè Yesu Kristu nvng shanshér pvlàcè bø̀ng taqkèní tì nvng shanshér pvlàcè vdóngø vní kvt wa kvt shøqshì bø we kagǿ nøt mvcø̀n vdóngø gø angí nøt shvlǿmshú í we, shvngøtshú dvtúshú gø í we, jejú zílv́m shanshér pvlàcè vl daq we svng shvngøt yà ngì we íe. Dèní la gø Yesu lamboq dvzv́rrì bàn kèní shvngø̀mré vle lv̀ngdø̀m rvtø̀ høqshaq shanshér pvlàcè iqroq rìm we mvrà svng dvtúà we nøt língshìlv́m shvngøt we nøt shvlø̀m we bv̀nlì taq èshølì we íe. Nøngmaq nø basha góng yalòng taq cúnshì vdu dvgvp nøt mvcø̀n pvlàcè shvngbe svng nø shanshér pvlàcèí øp gøm we vdóngø cúnshì ràì lòng íe. Gvray pè nø kàngpè Yesuí dvtan daqà nø Yehowa Gvray nø vshø̀m gǿ tiq góng Gvray í we svng shá ràe. Mòngkàí shø̀ nò dø kv́m ràe wa lòng shá laq lú ni vmra.